Aytma d istma, azul fell-awn. Ad ig Rbbi ayyur ad d umbarki f imuslmn inna ɣ llan. Tullist lli ra mmi nsfld a tarwa-nu iɛzzan ɣassad f tussna n Sidi Rbbi lli yuman ignwan d ikaln. Ar gis yakka i willi isti ɣ iggi wakal, gan lawliya d irqqasn-ns. Tussna lli ɣ ur iẓḍar a gis ilkm ḥtta yan ɣunck lli issn Sidi Rbbi bab-ns. Yaw wass siditnɣ Musa, afra n Rbbi fllas, ar isawal s middn. Nnan-as, saqsan-t, mad iga ɣwad issn kaygat ɣ tudrt? Inna-yasn, nkki. Ikka-tt-inn illa fllas ad asn-inna Sidi Rbbi. Ɣunck-ann a f ira Sidi Rbbi ad as-iml ayat-ns ɣ tudrt. Inna-yas mas illa kra yan yaḍn issn uggar-nk a Musa. Musa ar itɛjjab, inna-yas, wah, manik iga ufgan ad lli issn uggar-inu, nkki lli igan arqqas-nk? Inna-s, mad as-ism, mani ɣ illa, mani ɣ ra t-afɣ? Inna-yas Sidi Rbbi, argaz-ann ism-as Lxudr. Ra ti taft ɣ ya udɣar ɣilli ɣ mmaqqarn sin ilaln. Inna-yas daɣ Musa, is tlla kra n tmatart ma s a t-ittafa? Inna-yas Sidi Rbbi, zayd awi dik yat tislmt, inna ɣ ak-trwl, han ɣinn a ɣ illa. Iftu Musa iɣr i Yucaɛ lli ra sul ig arqqas n Rbbi ula ntta, ɣik lli ra nẓr ɣ igwr d-yuckan. Inna-yas, zayd awi-d yat taggwat, tgt-nn gis yat tislmt, nar nfttu, ra nmmuddu. A ntlli s yaw urgaz ism-as Lxudr lli issn uggar-inu. Ɣikann a iskr Yucaɛ bn Nun, imun ntta d Musa, afra n Rbbi fllasn, amẓn aɣaras ar ttllin ad afin Lxudr, afra n Rbbi fllas. Amẓn aɣaras ar fttun, kkan idrarn, izaɣarn, isaffn, tama n ilaln, alliɣ lkmn adɣar lli ɣ mmaqqarn sin ilaln. Afin-inn gis ya uɣbalu waman, ggawrn ad sunfun. Imik Musa ign, yiwi-t iḍs, Yucaɛ iggawr tama-ns, igabl-t. Imik ar itmnid Yucaɛ taggwat lli ar gis itmussu kra, s iɣ d-tffuɣ tislmt lli, ar tazzal tkcm-as s waman. Iga-s mayan zud tawargit, inna, bllat ad ka ynkr Musa, rad as-t-iniɣ. Lliɣ d-inkr Musa, inna i Yucaɛ, yallah a nkmml aɣaras-nɣ, a ntlli s urgaz lli mmi ism Lxudr a t-naf. Ftun amẓn aɣaras, ar fttun aylliɣ rmin. Iggawr nit Musa s wakal, inna-yas, asi-d tislmt lli, snw-aɣ-tt ad tg tirmt-nɣ, han nrmi, yaɣ-aɣ laẓ. Lliɣ-nn iga Yucaɛ afus ad d-yasi tislmt lli, ikwti-d nit a tarwa-nu lliɣ tkcm s waman. Inna-s-t. Inkr Musa ar ittazzal, inna-s, max lliɣ iyi-t ur tnnit? Inna-s, han mayan a igan tamatart n ɣilli ɣ illa udɣar n Lxudr lli s a ntlli. Urrin daɣ tawada ar ɣilli ɣ sunfan tikklt izwarn. Afin-inn ya urgaz ign ɣinn, tsutl-as tzgzut lli-nn yadlli ɣinn ur fln. Ism-as Lxudr lli tga tzgzut, acku inna ikka ar gis tili tzgzut. Iftu Musa isllm fllas, inna-yas, nkki a igan Musa. Inna-yas Lxudr, yah, arqqas n Rbbi Musa. Inna-yas, ma trit? Inna-yas Musa, riɣ a gik lmdɣ kra tssnt. Inna-yas Lxudr, wah, izd kiyyi a iran a gigi tlmdt, kiyyi lli dar tlla Tawrat, adlis n Sidi Rbbi? Inna-yas, yah, riɣ ad dik munɣ ɣ uɣaras, gɣ asmun-nnk, maca a gik lmdɣ kra tssnt. Inna-yas Lxudr, han ur ra tẓḍart ad didi tṣbrt. Inna-yas Musa, han ur ra taft kra yan iṣbrn zud nkki. Lliɣ munn bdan aɣaras-nsn, imṣafaḍ Musa d Yucaɛ, yurri ntta dar tqbilt-ns. Imun Musa d Lxudr, afra n Rbbi fllasn. Taɣawsa izwarn iskr-tt Lxudr, ibidd ɣ tama n ill, ar itqql alliɣ d-yucka ya ubarku, yasi-tn s sin. Id bab ubarku-yan nttni ssnn yadlli Lxudr. Ur t-ujjin a ifru ma s t-usin, ntta d umddakkl-ns, asin-tn fabur. Ar itɛjjab siditnɣ Musa lliɣ-nn yufa Lxudr ittyissan s ufulki d tifawt. Tizi lliɣ llan iggi ubarku-yan, igguz-d ya ugḍiḍ zɣ ignwan, iggd-nn ɣ waman, yasi-d yat tislmt. Iqzz Lxudr ɣ Musa, inna-yas, riɣ a k-saqsaɣ. Mnck ad d-yusi ugḍiḍ ad ɣ ill? Inna-yas Musa, amya. Inna-yas, awa tẓrit, iɣ smunɣ tussna-nu d tink, han ur tgi ɣ aylli issn Sidi Rbbi ɣanck lli d-yusi ugḍiḍ ad ɣ ill ad. Yan imik iftu Lxudr, yasi ya uglzim, a igbu abarku-yan bla t-iẓra ḥtta yan abla Musa. Inkr Musa ar dis ittzi. Inna-yas Lxudr, hati nniɣ-ak ur rad didi tṣbrt. Inna-yas Musa, ssurf-iyi, ur ra sul ɛawdɣ. Munn amẓn aɣaras-nsn, ar fttun aylliɣ lkmn yan iɣrm, afin-inn kra n tazzanin ar tthḍarn. Lxudr alln-ns gammint ad ngarant d ya wazzan, itfur-t s iẓri-ns inna ɣ illa. Alliɣ iga wazzan waḥdut, iftu dars Lxudr, inɣ-t. Tikklt ad is akkw dis immaɣ Musa. Inna-s, max alliɣ tnɣit azzan ad igllin? Inna-yas Lxudr, ɣid a ɣ iḥudda uɣaras gr-iyi dik. Inna-s Musa, ssurf-iyi, iɣ sul ɛawdɣ, nkk ad ak-t-innan, ur ra sul dik munɣ. Ar daɣ fttun, munn drun aɣaras-nsn, alliɣ daɣ lkmn yan iɣrm, imzdaɣn-ns gan iqrzazn ttyissan s tassast. Ur tn-dliln mqqar d s tugmimt n waman, nɣd imik n tirmt. Ftun ad sunfun, ggawrn ddu ya uɣrab lli iftan ad d-iḍr, irca kullu. Lliɣ sunfan, inkr Lxudr ar ibnna aɣrab-ann, ikk gis kra n tmmara d tizi iggutn. Inna-yas Musa, wah, tskrt tawwuri lli skarn mddn s tɣrad, sul s umya, i middn ad ur aɣ-dliln mqqar s tugmimt n waman. Inna-s Lxudr, ɣid a ɣ iḥudda uɣaras gr-iyi dik, mac rad ak-ɛawdɣ maf kullu skrɣ ɣikan. Abarku gbiɣ-t, acku illa ya ugllid ar ittawi abarku nna yufa iṣḥa ifulki, ur riɣ ad t-ikkis i id bab-ns. Azzan nɣiɣ-t, acku yucka-yi-d lwaḥy z dar Rbbi mas ra ig ya ufgan ixcnn ihrcn, ra itɛdda f ayt dars iɣ imqqur. Aɣrab-ann iga win kra n sin igigiln mẓẓin, iga-sn baba-tsn yan lknz ɣ ddu uɣrab-ann. Iɣ iḍr uɣrab, irad afin middn lknz-ann ur ta mqqurn ddrrit, mayan a f t-bniɣ, a iḥbu lknz-ann ar kiɣ d-mqqurn. Ɣid a ɣ ihiyya umuddu n Lxudr d Musa, afra n Rbbi fllasn, lli ɣ llan mnck d ilmmudn d iwllafn. Wad izwarn a tarwa-nu iga-t ṣṣbr. Ṣṣbr a tarwa-nu. Tanmmirt-nnun f usfld.